लीजिए तो सभी सरदारी को हाथ जोड़ कर राम राम। आपकी सेवा में मौका मिले, बहुत ही बढ़िया। पता ना, ये तो तुम जाने के हम जाने भैया। थोड़े से दूर के हम, मथुरा जिले के ब्रजवासी हैं। समझ में आ जाए तो भी सुनो, ना आवे तो भी सुनो। भाषा को अंतर है, एक छोटा सा फार्मूला ऐसा कुछ। अब एक, एक छोटो सो फार्मूला ऐसो, एक ताऊ बहुत ज्यादा बूढ़ो, कतई बूढ़ो ताऊ एक रेल में बैठ्यो और जाड़ेन के दिना, कतई कुकर रो जाड़े में रेल में बैठ्यो, दुल्लर है रो कतई। और न कह, ये ससुरी रेल ही ना रुक रही, यहाँ तो मुतासे मर रे। भीतरो प्रेशर, दुल्लर है रो कतई वा रो के हो। और थोड़ी देर में टेसन आ गो, ताऊ ने बीच टेसन में उतरते ही धोबती खोल दी। बड़े स्वाद पेशाब कर रहो और कतई। अब एक अंग्रेज आ गो पीछे, तो अंग्रेज पे एक छोटा सा कैमरा। अंग्रेज भी धरो चट-चट कतई, वाह ऐसी नई चीज का मिले, वा मूतते को ई फोटो ले, पेशाब करते को ई फोटो ले, और बाबा परेशान। और न कह, तू बाबड़ा तना मर जा परे कू, मूत लन दे मो। और मर रहा कतई पसीना में तर बुड्ढा। और अंग्रेज भी चारों ओर को घूम गो रे, दो चार पोती फोटो लिया ले, एक लकड़िया लिया ले, न्यो कर करके ले। बुड्ढा परेशान है रो, न कह अंग्रेज भी, न कह ओ बाबा, यहाँ माई, this is my bathroom। बाबा को हाथ इंग्लिश में तंग। न कह लुके पट्टा, दुनिया मूते, मैं अनाथ मूत रहो? मर जा परे को तू यहाँ ते। न कह ओ ओल्ड मैन, न कह ओ ओल्ड मैन, आप खड़े होके पेशाब करते हो, पुलिस नहीं पकड़ती यहाँ? जब ताऊ कह रो वाते, न कह लुके पट्टा, तेरे यहाँ पकड़ती होगी पुलिस। यहाँ तो मेरा अपने आप ही पकड़नो पड़े है।